Hrona viachhah a saituhpazy, Abeipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Pentecost noh liata y pi ta. Pentecost yzie reipasia awpa lâ cha ta ei palôhru liata y leipa ta. Pentecost eima tah nahta ei palôhru liata a vaw lâpa cha Thlahpa Pathaihpa, Zisu Krista ta ano vyuhpa ta he khizaw liata a vaw tuapa noh, a vaw tuana noh, a pachupazy hnohta bie a taihpa hawhta a vaw tuana noh a châ. He liata chyhta ei vaw reih khohpa cha Pentecost noh khata Thlahpa Pathaihpa a daopazy kha su kha lia ama y tahpa kha eima palôhru liata y sala. Su nano su nano liata a hizaw vâta Thlahpa Pathaihpa kha vaw dao leipa ta, Zisu biepie hawhta su kha lia y pakhy ei ta, a y pakhypazy sahlao hnohta Thlahpa Pathaihpa a vaw tlô tahpa kha eima palôhru liata y sala. Cha chata awnanopa Khazohpa moh vâta, Khazohpa achhy awpa ta, Khazohpa bie hawhta pahmô pakhypazy, a hmô pakhypa, a y pakhypazy hnohta Thlahpa Pathaihpa piepa a châ tyhnapazy a pamosa kaw ta pahno na ta, cha cha atanoh chhao a pakhy pi ta, atazâ zy chhao a pakhy heih pi ta. Cha a pakhypazy hnohta bie a taihpa Pentecost cha Khazohpa ta vaw tua ta, dao awpa ta, amâpa ta palôh pahy chôpa ta, a hnabeiseihpa chô ta, achhyna eima hnei chyu awpa ta khokheina eima hlâ. Eima biepi aw chata ei vaw tlyhpa cha Thlahpa ta biena hro tahpa nata ngiapâtuhpa pitlohpa hro tahpa a châ aw. Eima Biehrai pahniehna awpa ta, Hmotaopazy bo 11, châh 19 tawhta 26 taih a châ aw. Ei reih papua aw he bie he, pakha ta ta vaw nathlie sala, Abeipa ta maniah bao sala. A bie ta maniah pachu a chhuahpazy, eima hro ta a ngiahpazy hawhta hro sala tahpa he, nathlietuhpazy eima khokheipa na keima pakha chhao ta Abeipa lâta ei hiapa a châ. Hmotaopazy bo 11, châh 19 tawhta. Stefan vâta taolapa ta a paih pathlapazy kha, Phônikia râh zy, Kupra leipahlao zy, Antioka khih zy taihta sie ei ta. Zu zy hnohta deita leipa ta cha ahy hnohta hmah bie cha chho leipa ta y lymâ ei ta. Châhrasala âmo hry ta thokha cha Kupra leipahlao nata Kurini chyhsazy châ ei ta. Cha chyhsazy chata Antioka cha ama tlô nahta Grika zy hnohta chhao bie reih ei ta. Abeipa Zisu Thâtihpha cha chho ha hra ei ta. Abeipa ku ta âmo a châkhei ta, chyhsa hluhpi ta a ngiapâ ei ta. Abeipa ku ta âmo a châkhei ta, chyhsa hluhpi ta a ngiapâ ei ta. Abeipa lâna chata a heih chho ei ta. Ama thâtih cha Jerusalem liata awnanopa a ynazy nahkhaoh liana chata a ngia ha ta. He he, peimawh ngaita. Ama thâtih cha Jerusalem liata awnanopa a ypazy nahkhaoh liana chata a ngia ha ta. Chatanachata Antioka taihta Barnaba cha tua haw ei ta. Ano cha kei tlô ta, Khazohpa ngiachhiezie cha hmô ta, a ly kaw ta, phahnai ngiah ngaitapa ta Abeipa patu thlâh ha awpa ta ama zydua pasyu ta. Barnaba cha chyhsa pha kawpa châ ta, Thlahpa Pathaihpa nata ngiapâna ta a biepa châ ta. Thlahpa Pathaihpa nata ngiapâna ta a biepa a châ. Chyhsa hluhpi ta Abeipa lâta a baichha haw ei ta. Barnaba cha Saula tlua awpa ta Tarsa lâta sie ta, a hmô nahta Antioka lâta a vaw chhi ta. Chatawhcha kô kha tlai awnanopazy a pakhyna liana chata a hlao tyh hra ei ta. Chyhsa hluhpi pachu tyh hra ei ta. Antioka liana chata pachupa sahlaozy cha Krizyhpa ama tah tua chai. Pachupa sahlaozy cha Krizyhpa ama tah tua chai. Abeipa ta a bie byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna chyh vaw hnei tua sala. Hallelujah, rônah chai Abeipa, Pentecost noh maniah na tlôkheipa vâta Zisu Krista moh ta alyna bie eima cha hlâ. Thlahpa Pathaihpa biepa he, ngiapâtuhpazy eima ngiahpa a châ hleikhô ta, chakaona liata eima peimawhpa châ ta. Ngiapâtuh thiehpazy deichhyna liata ngiapâtuh pitlohpa, ngiapâna nata Thlahpa Pathaihpa biepa eima ngiah. Cha cha, he liata Biehrai vaw reih haw khata, eima hrona châta achu aw pi ta. Na Thlahpa Pathaihpa ta maniah ypâ la maniah bao la, nâ tlai ta maniah pachu la, hmâh phahnai ta maniah pachu la, hro papua ta hro khei thei aw ta maniah bao mawh y. Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen. Biehrai liata eima hmôpa martyr hmiatua chaipa cha Stiphana a châ tahpa pahno pi ta. Cha Stiphana cha, Lyuhchâ Pawla ta sahlaozy tlai ta ei sala, khazia khata alô ta ama vaw sao tahpa eima pahno kha kha cha, eima reih pazi awpa châ leipa ta, Stiphana alô ta vaw sao a châna khata, a kei liata khata, a ngiapâ lâhpazy, a Krizyhpa lâhpazy kha ama y hra. Anodeikua cha Stiphana hawhta alô ta vaw saopa ama châ hra tlyma aw, ama châ tlyma aw tahpa ama chi vâta châ thlyu aw. Stiphana vâta taolapa ta a paipathlapazy khata, Stiphana hawhta taola y aw, alô ta vaw sao a y aw ta ama chi vâ khata ama râ papai, suna suna lâta khatai tina ta ngiapâtuhpazy kha, Stiphana ngiapâ lâhpazy kha, suna khina na lâta Phônisia râh lâzy, Kupro lia palôh zy, Antiôkia lâzy khata a râ pai ta, china vâta a châ tahpa eima pahno thei. Anodeikua cha he liata eima pachâ awpa cha, khazia vâta ma ama râ papai, khazia ma Stiphana kha alô ta vaw sao tlôh, he liata hmâ sâna a lâpa cha, Stiphana he a chakaopa Abeipa Zisu Krista châta thina taihta ngâchhihpa ta a y. Amo hropazy deikua cha Stiphana hawhta ngiapâna liata pitloh leipa ei ta, Zisu châta thi ngâh taihta riahphapa ta y mâh vei ei tahpa, ama hrozy tawhta, ama action, ama pilazy, ama râ paizy tawhta eima pahno thei aw. Khazohpa châta ngâchhihpa, thina taihta ngâchhihpa ta Khazohpa chakaopa ta, pazipa châ ei sala ama zydua khata alô vaw sao awpa khata, Stiphana hawhta, Stiphana kei liata so kha ama y thlâh ha awpa châ tlôh na ta, ama chipa ta, paipathlapa ta ama râ papai tahpa eima pahno thei. Chata pamosa cha, Stiphana kha ngiapâtuhpa pitlohpa, Thlahpa ta biepa. Amo hro deikua cha ngiapâna liata ama pitloh mâh leipa vâta, Thlahpa Pathaihpa ta zakha zakha ta, chhihthapa ta pitlohna taihta, ngiapâna liata pitlohpa Thlahpa biepa ta ama y leipa vâta a râ papaipa ama châ eima tah thei aw. Cha cha eima Biehrai ta maniah indirect ta maniah pachupa eima pahno thei awpa, chhihpa pahnona tawhta chata eima pahno thei awpa cha, cha khiah cha, cha a râ papaina awpa cha, ngiapâna liata pitloh hra leipa ei sala, Thlahpa ta biepa ta y hra lei ei sala, ama hro tawhta achu awpa eima hneipa cha, Stiphana a taolapa ta, ama y ta thina taihta, martyr taihta y tawhta ama râ paipa kha, a chalih lai ei ta, riahchhiepa ta y lai vei ei. Krista thâtihpha, Khazohpa a Sawchapawpa Zisu Krista thâtihpha cha, ama theina, ama pahnona rakha hawhta ama râ pai su to liata khi to lia khata, ama chho lymâ, ama pachu lymâ, thâtihpha kha ama chho pachho lymâ hra. Cha hra cha a peimawh, ngiapâtuhpa pitlohpa eima châ lei chôta, Thlahpa Pathaihpa ta bie leipa chôta, ama bie leipa chôta, thâtihpha chhona kyh liata khata, dia thlâh vei ei, tiama kawpa ta ama vawna lâ maih ta ama chho. Antiôkia liata ama thâtihpha chhona awpa cha, Khazohpa ta ypâ ta, Abeipa ta ama tha patlô ta, Abeipa Thlahpa Pathaihpa ta ama châkhei ta, chikha ngiapâtuhpa pitloh leipa, china vâta a râ papaina awpa, ama awpa khata, Antiôkia khih liata chyhsa hluhpi cha, ngiapâtuhpa ta ama tao, a vaw pipathi, Zisu lâ ama chhi, Abeipa lâ chata ama heih cha, Zisu Khazohpa lâta heih cha ta ngiapâtuhpa pipathipa, Krizyhpa ta ama tao cha ei tahpa eima pahno. He liata Jerusalem awnanopazy ama role playpa he, atanoh awnanopazy ta eima pachâ peimawh awpa ta ei khohpa a châ. Antiôkia liata awnanopa, paipathlapazy thâtihpha chhona vâta pipathipa nah kha, Thlahpa lâta hawsaipa nah ta ei sala, pipathi tho awpa cha, ama kô lâta châ leipa ta Thlahpa ngiapâna Khazohpa hmiakô liata cha hawsaipa hawtipa, mohôh ta deichhy ta ngiapâtuhpa pitlohpa Thlahpa ta bie ta kaw châ thei nawpa ta chhihtha ta pachu ta, mohôh angiah ama châ tahpa, Jerusalem awnanopa khata, ama pahno thei, ama thâtih ama thei tawhta, awnanopa a vaw committee chai ma ei ta, he ngiapâtuhpa thihnapa he, mohôhpa deichhypa ama byuh ta pahno ei ta, ama hry liata ngiapâtuhpa, chakaotuhpa hry ta pitlohpa pakha, Thlahpa ta biepa, ngiapâna ta biepa, ngiapâna liata pitlohpa Barnaba cha, cha awnanopazy sahlao pasâ ta mohôh ta deichhy ta, tha patlô awpa ta, ngiapâna liata ama laiseih thei nawpa ta, ngiapâtuhpa pitlohpa ama kaw châ thei nawpa ta hnabeiseihpa ta Barnaba cha Antiôkia awnanopa lâta ama tua, Jerusalem awnanopa committee-na he a kaw pha ngaita. Barnaba cha su kei tlô ta Khazohpa ngiachhiena ama taozy ama hna ta Khazohpa Thlahpa Pathaihzy hmô ta a ly ngaita ta, Barnaba cha Thlahpa Pathaihpa ta ngiapâna ta biepa a châ. He liata Thlahpa Pathaihpa ta ngiapâna ta biepa tahpa he pachâ peimawh ngaita. Atanoh eima râh liata ngiapâtuhpa hluhpi cha Thlahpa Pathaih ta biepa he eima pachâ peimawh. Ngiapâna vâ, ngiapâna ta biepa hlâta Thlahpa Pathaih ta biepa he pachâ peimawh pi ta, Thlahpa Pathaihpa ta cha, kheihawhpa daihti lia tlyma, chakaona reithaina su liazy tlyma Thlahpa Pathaih ta maniah awpa bie ta, daihti hneipa ta, ngiapâna ta eima bie khao lei nata cha Thlahpa Pathaih nata azaona hmeiseihpa kha, reithaina pazy a vaw dia ha aw na ta, awnanopa hmâna pazy a vaw dia ha aw na ta, ngiapâna ta bie awpa hra hmâna daihti kha a vaw tho ta, Thlahpa Pathaihpa nata azaona vâ phapa hneina awpa kha a vaw parao ha tyh. Chavâta cha ta ngiapâna ta bie leipa ta Thlahpa Pathaih ta biepa he tlô leipa ta, ngiapâna ta Thlahpa Pathaihpa bie awpa ta cha ngiapâna ta Thlahpa Pathaihpa he a pako cha ngiapa peimawh. Chavâta cha ta ngiapâtuh pitlohpa cha Thlahpa Pathaih ta biepa bao ta, ngiapâna ta Thlahpa Pathaihpa biena vâ he, ngiapâtuhpa tahpa Krizyhpa tahpa cha pitlohna hra liata eima peimawhpa cha a châ. Chacha Barnaba cha ngiapâna Thlahpa Pathaih ta biepa ta awnanopa sahlao, pi pathipa sahlao, deichhyna rai, mohôhna rai, hria theina vâ qualification ano liata a y. Chacha eima hmô. He liata ama vaw peimawhpazy heihpa cha, Barnaba chata theinazy dopa pata awnanopa deichhyna rai a hria ta, ngiapâtuh thiehpa, ngiapâtuhpa chhao ama vaw baichhi lymâ tahpa eima hmô. Chata cha ano ma pakha dei châ ta, chakaona ta deichhyna rai hria liata, ngiapâna liata, ano baotuh awpa ta pachâpa ta, Lyuhchâ Pawla kha Tarsa khih lâ kei tlua ta vaw hmô ta, ano baotuh awpa ta, ano dei ta ta, mohôh awpa khata, ngiapâtuh vaw pôh tlôh ei ta, Lyuhchâ Pawla baona a ngiah hapa, Lyuhchâ Pawla kha Tarsa khih lâ kei tlua ta Antiokâ awnanopa lâ a vaw chhi. He lia heta, zâ kha tlyma, hâta kha tlyma, chakao awpa ta bie reih thlâh thei leipa ei ta, ngiapâtuh thiehpazy, ngiapâna liata âmo dei ta ta ama sie theina daihti ama tlô hlâlei cha, ngiapâ liata pitlohpa Thlahpa Pathaih ta bie ta, deichhytuhpa, mohôhtuhpa, bao khao leipa ei ta, mo hro deichhytuhpa, mohôh pachhuahtuh theituhpa ama châna taihta, kô kha tlai, he Barnaba nata Pawla Antiokâzy awnano sahlao, ngiapâtuh thiehpazy sahlao liata ama pahrâ cha maw, Zisu pachupa, disciple, Zisu zituhpa, Zisu khozie ta hro awpa ta, ngiapâna awnanopa pi pathi sahlaozy cha, ama thina taihta ngâchhih awpa ta, Zisu pazi awpa ta, Zisu bie lymâ hawhta, Khazohpa bie hawhta hro awpa ta, kô kha chhôh tlai ta he Antiokâ awnanopa sahlao liata, deichhyna rai, chakaona rai, mohôhna rai ama hria tahpa eima hmô thei. Khazia, Antiokâ liana chata pachupa sahlaozy chata, pachupa sahlao châ awpa ta cha, pachupa tahpa cha, disciple, Mara reih ta pi ta, Zisu zituhpa, Zisu khozie ta hrotuhpa, tahna a châ. Cha Zisu khozie ta hro awpa ta, ngiapâtuh pitlohpa ta ama tao tahna cha a châ, cha Barnaba nata Pawla chakaona theilâpa a châ. Ngiapâtuh pitlohpa Thlahpa ta biepa Barnaba nata Pawla, Lyuhchâ Pawla chakaona he, awnanopazy, eima palôh liata thie ei sala, awnanopa nôpaw, awnanopa committee chôta, KTP branch zy chôta, a chhôh liata nô hro nata paw hrozy chôta, he hro he padi ei su la, he he pahnopasia ei su la tahpa kha ngaita. Pachupa sahlaozy cha, Antiokâ liana chata pachupa sahlaozy cha Krizyhpa ama tah tua chai. Zisu zi awpa ta, Zisu pachupa châ awpa ta, ngiapâ liata pitlohna hra ama hneina taihta deichhy ei ta, pachu tua ei ta, mohôh tua ei ta, cha Zisu ama zi tawhta, Zisu khozie ta ama hro tawhta, Krizyhpa moh ama phao cha châ awpa a châ. Atanoh keimo Krizyhpa râh liata chakaona he, he hawh heta palie ha, Krizyhpa moh vaw phao pi ta, Krizyhpa moh a phaopa cha, Zisu pazi awpa ta, mohôhna rai, deichhyna rai hria awpa bâ ha, eima chakaona rai eima hria dâh he, a palie ha, pamosa nawpa ta, eima sawchapawpa, eima sawchanôzy kha, KG 1 tawhta kaw chu ei ta, 12 BA kaw pass lai awpa kaw châ ei ta, school ama kia awpa thlyu thlyu châ ma, na hra BA, MA, ama kaw pass thlyu aw tahpa eima pahno chhielie ha vâta, BA certificate pie chhielie va, pie chhielie ta, pie khô tawhta pachu pathao va ta a lu lâ. BA kaw pass thlyu châ ma kô, BA certificate pie nei tawhta, class 1 tawhta, class, pi school chu pathao va hra lei eima châ, tahna eima râh siezie he. Antioch awnanopa dei khao cha châ vei. Achu ei ta, pass tao ei ta, ama pass tawhta certificate, Krizyhpa certificate, Krizyhpa châna kha ama phaoh cha châ. Keimo cha certificate hnei he tao pi ta. Cha châ ma chu cha châ. BA certificate pie pi ta, first year tawhta achu sa pathaopa ta ma lâ tla. Chahawhpa chakaona rai he taopa eima châ vâ heta, nô nata paw, awnanopa liata chakaotuhpa chhituhpa zy pi, eima maohphaohna eima chakaona he rai ma rai no pa châ vei tahpa he sia ngaita. Cha cha la kha sai ei sih la. Topic liata ngia kha. He Pentecost noh ta, Zisu Krista ta ano vaw vy ta, chakaona rai he liata, a thâtihpha chhona kyh liata, ano pachupa ta chyhsapa a kyhpachâpa zy tao awpa ta, mania baotuh awpa ta, a mania piepa Thlahpa Pathaihpa a vaw tlô noh he, nô nata paw chhôhkha, ngiapâtuh a tahpa zy pi, pihpathi a tahpa zy pi, Thlahpa Pathaihpa ta biepa ta eima y thei nawpa ta, Abeipa byhnâ eima daona noh châ sala. Atanoh khazia ma eima râh lia heta ngiapâtuhpa pitlohpa eima hluh vei? Khazia ma pihpathi ta pôh ha châ? Khazia ma camp lâta ngia ta crusade hnei khei pi ta, crusade camp program zy tao pi ta, eima kyhpachâpa zy, eima sawnawh zy, eima u ta, eima nôpaw zy, pihpathipa zy kha khazia ma rei a dei lei pi ta, ama tloh vei? He lia heta, awnanopa maohphaohna hnei pi ta. KPP, KNP, KTP branch chhituhpa, KSP sum ta khai fellowship chhituhpa zy, nô nata paw, chhôhkha liata nô nata paw zy, eima zydua ta maohphaohna eima hnei khai. Cha cha Jerusalem awnanopa thâtih tawhta eima chu thei. Jerusalem awnanopa zy cha he liata ngiapâna liata pitloh leipa, ngiah Thlahpa Pathaih chhihthapa ta y ta, china vâta, taolapa china vâta, râpaina zy, kha Krista thâtihpha za kha liata ama chhona vâta pihpathipa zy kha, kha chyhsa, thâtihpha a chhotuh na khata, ngiapâna liata ama hropa deichhy ta, pitlohpa ama kaw châ thei nawpa ta, âmo lia khata ngiapâna pitlohpa y vei tahpa ama pahno khai. Pahno khai ei ta, ngiapâ liata pitlohpa Pawla nata Barnaba tua ei ta, Barnaba ta Pawla ano baopa ta a tlô he. Awnano sahlao zy chi ta pihpathi thiehpa, ngiapâtuh thiehpa zy, ngiapâtuh pitlohpa, Thlahpa ta biepa, ama kha ta ta Zisu a pazi thei nawpa ta, pachupa sahlao ama kaw châ thei nawpa ta, ama maohphaohna ama pahno dei he. He awnanopa zy ti peimawh. Camp crusade zy pachâ peimawh pi ta. Pihpathipa zy, ngiapâtuh pitlohpa ama kaw châ nawpa ta, ngiapâ Zisu pazituhpa, Zisu châta thi ngâhpa, Zisu châta hrotuhpa ama châ thei nawpa ta deichhy ta mohôhpa zy na rai he eima hria pazao awpa. Jerusalem awnano zy hawhta eima no a vâh awpa peimawh. Thlahpa ta biepa committee lei cha he, Jerusalem awnanopa committee. Thlahpa Pathaih ta ypa ngaita, ama nopa vâh sa ngaita. Atanoh awnano hluhpi he, eima reipa a theituhpa zy, nao ta a hawhna ta hrupa hawhna tao khapa châ. Camp crusade zy, thlahpa leidiapa zy kyhpachâna vâta eima taopa he a rônah ngaita. Cha tlupa ta peimawhpa cha, kha pihpathipa sahlao zy deichhyna rai, mohôhna rai hria awpa heta, Abeipa hnohta novâhna, sonapa hia ta, mohôhpa zy ta deichhypa ama châ thei nawpa ta ryhraona hnei awpa he a peimawh ngaita. Cha cha KPP, KNP, KTP, KSP chhituhpa leader tahpa maohphaohna hneipa zy cha, eima sahlaopa, eima Abeipa ta mietaku awpa ta mania piepa sahlaopa zy, ngiapâtuhpa pitlohpa, Zisu pazituhpa ama châ awpa ta deichhyna rai he eima ku liata Abeipa ta so tahpa he my khah ei suh. Cha dei châ vei, awnano tao heta, heta ta thei aw. Awnano tao heta, Barnaba ta leicha Pawla hawhta Thlahpa ta bie ta ngiapâna ta a biepa eima ngiah tahpa chôta eima rei thei aw. Chhituhpa, chakaotuhpa, Thlahpa Pathaihpa ngiapâna ta a bie leipa, Thlahpa Pathaih chhihthata y leipa zy eima châ cha khei cha. He liata heta, Abeipa bie hawhta raihria thei khao ma pi tahna zy cha. Chavâta chata, ngiapâtuh thiehpa zy, atanoh camp, crusade, awnanopa program, Thlahpa leidia tlôna kyh liata, eima program zy hlaopa tlâ awpa ta, theilâ phapa thei awpa ta cha, ti baopa zy na rai he, mohôhpa zy na rai he eima phaohna liana y tahpa pahno ei sila. Awnanopa, fellowship department tao heta, ngiapâna ta Thlahpa Pathaih ta a biepa chyhsa he, a hluhpi eima peimawh tahpa a sia ngaita. Cha dei cha vei, atanoh camp ta kawpa ei ta, crusade liata pipathi ei ta. He na he ngiapâtuh pitlohpa ama kaw châ thei nawpa ta peimawhpa cha khâpa maw? Ama hra lâpa a chhôh liata, nô nô paw zy, ngiapâtuh pipathi a tahpa. Chhôhkha liata black sheep eima tahpa zy, camp lâ a ngia awpa ta pipathi ta khâ khei pi ta. Ama dei chuna raihriatuh awpa ta, a chhôh liata ama hra lâpa zy, ngiapâtuh pitlohpa Thlahpa Pathaih ta chhihthapa ta biepa ta eima hluh lei cha khei la. Cha cha, eima kyhpachâpa zy pipathi thiehpa zy laiseih thei leina pa cha. Thokha la vaw pipathi ei ta. Pipathi vâta camp, crusade liata zy ta, Abeipa ngiachhiena vaw tao ei ta. Ngiapâ liata hawti hawsai vaw châ ei ta. Dei chuna raihriatuh awpa, hria awpa ei châ tahpa palôhru phaoh leipa ta. A paw aw, a paw, ano la, khati ta ma paw hei aw ta, tla ma khâpa, chakaotuhpa chhituhpa zy, nô nô paw zy, eima y cha maw. Chahawhpa zy keima chô ta hmô. Palôh pasa chi ngai ta. A tlô ma tlô lei ma, a pipathina he rei dai dai lei ma, ma khâ to raihria tahpa. Dei chuna rai, khihawhpa kaw leipa dei chu ba, Khazohpa bie ta, hmo to pa ta, chakaona ta dei chuna rai, hria awpa hla ta cha ma khâ ta, pitloh, pitloh laiseih thei lei ma. Sa pi ti, lô naipa, lô châpa, ama nie daihti awpa liata, nie awpa piena dâh chô thai leipa ta ma khâpa, ama thipa, ama paw heipa ma khâpa he, chahawhpa, eima hluh. Cha hra cha eima râh liata ngiapâtuhpa, Thlahpa sawchapazy ama laiseih thai leina pa a châ, ma hawh la, ma ngia thei ta la. Sapa lâ liata, khizaw lâ liata, nama la ta, keima la ta, ama thai ma sa via thaina. Awnano liata, Abeipa ta, mi ta ku vaituh awpa ta, ma hra dei chituh awpa ta, châna zy ma ngia pi ta. He lâ liata, dei chu baopa zy kha, ama khizaw châna pa kha châ leipa ta. Thlahpa liata, ama dua su khana, eima pahno khei thaipa peimawh kaw. Khazia ma ma hria paw, khazia ma ma hlaw, khâpa ma ma thaina, khâpa ma ama qualification châ tahpa, ma no, eima ma va châ khei la, dei chu ngâ ma pi. Thlahpa lâ liata ama qualification, Thlahpa lâ liata ama pu kha. Pahno kheina chôta, Thlahpa liata eima pu keima eima châna kha pahno pasia ta. Chatawhcha ta, Abeipa baona ta, Abeipa chhihthana chôta, ma hawhpa eima châ tahpa, eima palôh liata laiseih la. Ngiapâtuhpa dei chuna kyh liata. Eima râh ta a ngiapa cha, atanoh Pentecost noh liata, Thlahpa Pathaihpa, Abeipa Zisu Krista ta vaw ta mania a piepa vaw tlô noh liata heta. Cha Pentecost Thlahpa Pathaihpa ta a biepa ta, ngiapâna ta a biepa pitlohpa, ma hawhpa zy, Barnaba lei cha Pawla hawhta ngiapâtuhpa, Zisu zituhpa, tuhpa, cha, a châ theipa ngiapâtuhpa eima râh ta a peimawh. Chhôh to ta eima peimawh, branch to ta eima peimawh, department to ta eima peimawh. Cha eima râh liata eima hluh awpa a peimawh. Châ awpa chyhsa zy, a khi leina pa, a dai leina pa, a pha leina pa he, eima râh Thlahpa, sapa nata Thlahpa liata, eima laiseih thai leina pa no, lai kaw pa sa kha a châ. He bie nathlietuhpazy dua no ta, Abeipa Thlahpa Pathaih ta cha bao ei sala. Novâhna sona ta khâpa sona cha pie ei sala, eima râh châta, ngiapâtuh pitlohpa Thlahpa biepa chyhsa châ awpa ta cha bao chô mawh ei sy. Abeipa moh cha reithai tyh mawh sy. Abeipa ta eima zydua châta bie byhnâ pie sala. Ngiapâna liata laiseihna hra hnei chô awpa ta khokheina ei cha hlâ ei. Amen.